ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ଡଲି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍ ଅଛେଁ। ଆଜି ବହୁତ ବଡ଼ ଦୁଃଖର କଥାଟେ ସେୟାର କରବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେଁ। କାଁ ହେଲା ଯେ କି ଦେଖ, ବୋଲେ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁରମାନେ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ଦୁଇ ଭାଇ କିନି, ବୋଲେ ମୋର୍ ବଡ଼ ଶ୍ୱଶୁର ଯେନ୍ଟା, ବୋଲେ ମୋର୍ ନିଜର୍ ଶ୍ୱଶୁର ହେଲା କିନି ଛୋଟ୍, ଆଉ ମୋର୍ ବଡ଼ ଶ୍ୱଶୁର ଯେନ୍ଟା ଅଛନ୍ କିନି, ତାଙ୍କର୍ ଯେନ୍ ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଅଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର୍ ବହୁତ, ବୋଲେ ବହୁତ କଷ୍ଟରେ ଅଛନ୍। ବୋଲେ ଉଠି ବସି ନି ପାରୁଛନ୍, ବୋଲେ କିଡନୀ ଖରାପ ହେଇଛେ ଦୁଇଟା। କହିଲେ ସେମାନେ ଘରେ ଅଛନ୍, କିଛି ବି ଖାଇଲେ ପିଇଲେ ପେଟେ ନି ରହୁଛେ, ସବୁ ପୁରା ବାନ୍ତି କରିଦଉଛନ୍, ଉଠି ଉଠା ନି ପାରୁଛନ୍। ଜଷ୍ଟ ଏବେ କିନି ମୁଇଁ ଦେଖିକିନା ଆସ୍ଲି। ବାକି ମୁଇଁ ବୋଲେ ଫଟୋ ଦେଖେଇ ନି ପାରେ କହ, ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ କିଛି ବି ଦେଖେଇ ନି ପାରେ ତାଙ୍କର୍, ଖାଲି ବାସ୍ ହେନ୍ତା ଜଣଉଛେଁ। କହନି, ଏତ୍କି ଦୁଃଖ ଯେ ମାନେ ଦେଖିଲେ ପୁରା କାନ୍ଦି ଲାଗ୍ସି, ହେନ୍ତା ହେଇଗଲେନ। ଗୁଟେ ଦିନ ଥିଲା ଯେ କିନି ଆମର୍ ଘରକେ ଆଇବେ ବୋଲେ ଆମର୍ ବାବୁକେ ଦେଖି, ବାବୁକେ ନି ଦେଖିଲେ ଘରେ ଏକା ନି ଯାଉଥିଲେ। ହେଲେ ଏବେ କାଣା କରବ, ଆମେ ଦେଖିବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛୁଁ ସେମାନଙ୍କୁ। ବହୁତ କଷ୍ଟ, ମତେ ତ ଦେଖିଲାକେ ପୁରା କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା। ମୁଇଁ କିଛି ନି, ସେମାନେ କହିଲେ କି ମୁଇଁ ଭାତ୍ ଟିକେ ଖାଇମି କହିଲା, ମୁଇଁ କାଢ଼ିଦେଲି। ଜଷ୍ଟ ସେ ଖୁରି, ବୋଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ରାନ୍ଧି ଦେଇଥିଲେନ, ବଡ଼ ଘରେ ରାନ୍ଧି ଦେଇଥିଲେନ, ମୁଇଁ ଖାଲି କାଢ଼ିଦେନି ସେ ଖୁରିଥି, ଥଣ୍ଡା କରିଦେନି। ଥଣ୍ଡା କରିଦେଲାକେ ସେଟା ହଁ ଖାଇମି ନ ବୋଇଲେ, ହେନ ଥୁଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ବାବୁ କାନ୍ଦିଲା ବେଲେ ଧର୍ନି ଆର୍ ପଲେଇ ଆସ୍ନି କହ। ବାବୁ ସାଙ୍ଗେ ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ। ବହୁତ ଦୁଃଖର କଥା କହନି, ଏତ୍କି ଦୁଃଖ ପୁରା। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ହେ ବିଷୟରେ ହେତ୍କି କିଛି ନାଇଁ ଜାନେ, ମୋର୍ ହେତ୍କି କିଛି ନଲେଜ୍ ନାଇନ କି କିଡନୀ ଖରାପ ହେଲେ କାଣା ଖାଇସନ୍ କାଣା ନାଇଁ। ବାକି ହସ୍ପିଟାଲ୍ ଯାଇଥିଲେ, ହସ୍ପିଟାଲ୍ରେ ସବୁ କଥା କହିଦେଇଛନ୍, କାଣା ଖାଇଲେ ଭଲ୍ ହେବା କାଣା ନାଇଁ, ସବୁ ମେଡିସିନ୍ ପତର୍ ବି ସବୁ ଦେଇଛେ। ସେଟା ତ ଖାଉଛନ୍, ଖାଉଥିଲେ ବି କାଣା କରବ, ପେଟେ ତ ନି ରହୁଛେ ନା। ଭାତ୍ ଖାଇଲେ ବି ବାନ୍ତି ହେଇଯାଉଛେ, ଜାଣା ଖାଇଲେ ବି ବାନ୍ତି ହଉଛେ କହିଲେ କାଣା କରବେ ଆଉ କହ? ହେନ୍ତା କେନ୍ତା ଶକ୍ତି ଲାଗ୍ବା? ବୋଲେ ଖଟୁ ଟୋଟାଲି ଉଠି ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍ କି, ଉଠି ପାରଲେ ସିନା କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯାଇତେ, ଉଠିକିନା ଲାଟ୍ରିନ୍ ବି ଯାଇ ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍ କହିଲେ ଭାବ କେତେ, ମାନେ ତାଙ୍କର୍ ପରିସ୍ଥିତି କେତେ ଖରାପ୍ ହେଲା। ବୋଲେ ଇହାଦେ ଆମର୍ ଛୋଟ୍ ବାବୁ, ମୁଇଁ, ମୋର୍ ଛୁଆ ଆର୍ ବାବୁର ବାପା କରି ସବୁ ଦେଖି ଯାଇଥିନୁ କହ। ସକାଲ୍ ସକାଲ୍ ଯାଇକିନା ଫେର୍ ଦେଖି ଦୁଖାକିନା ପଲେଇ ଆସ୍ନି, କିଛି ନାଇଁ। ମୁଇଁ ତ କେବେ ଭାତ୍ ଟିକେ ବି ନେଇ ଦିନି ପାନି ରାନ୍ଧିକିନା। ଏତେ କଷ୍ଟ, କାଣା କରବ? ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି ବାବୁର ଯେନ୍ ବର୍ଥଡେ କର୍ମୁ, ମାନେ ଟିକେ ଏଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ବର୍ଥଡେ ନା, ଧୁମଧାମ୍ ଟିକେ କର୍ମୁ ବୋଲି ଭାବୁଥିଲି। ଏବେ ନାଇଁ, ଜାନୁଆରୀରେ ଅଛି। ବାକି କାଣା କରବ, ତାଙ୍କର୍ ପରିସ୍ଥିତି ଖରାପ୍ କହିଲେ ଦେଖ୍ମା କାଣା ହଉଛେ। ଭଗବାନ୍ ଯଦି ରଖୁଛନ୍ ବୋଲେ ତ ଭଲ୍ କଥା, କାଣା କରିପାର୍ବ ଆରୁ? ମୋର୍ ଶଶୁର୍, ମାନେ ମୋର୍ ବଡ଼ ଶଶୁର୍ ଠିକ୍ ଅଛନ୍ ତାହେଲେ କହ, ହେଲେ ମୋର୍ ଶାଶୁର କଣ୍ଡିସନ୍ ବହୁତ୍ ଖରାପ୍। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ ଯେନ୍ଟା ଦାଗ୍ ଲାଗ୍ଲା କିନି କିଡନୀକେ, ସେତେବେଲେ ଜାଣି ନାଇଁ ପାରଲେ କି ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଛେ ବୋଲି। ହଁ, ନନି ନି ନକେ ହେ ଆଡ଼େ ଯାଇଛନ୍ ଯେ ବୁଲି। ହେ ନନି ଘର୍ ଆଡ଼େ। ଦେଇ ଦେଇଥି ତନି ଟିକେ। ନନି ବାବୁକେ ବୁଲେଇ ନେଇଥିଲେ, ଜଷ୍ଟ ଆଣିଦେଲେ। ବୋଲେ ନନି କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯାଇଛନ୍ କହ, ବାବୁ ଆସିଲା ତ ମତେ ଦେଲେ। କାଣା ଆଉ କହେବ, ଦୁଃଖର ଘରେ ତ ସବୁବେଲେ ଦୁଃଖ। ମାନେ କିଛି କହେବାର୍ ଲାଗି ୱାର୍ଡ଼ ହିଁ ନାଇଁ। ବୋଲେ ଦେଖବାର୍ ଲୋକକେ ଏତ୍କି କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ବୋଲେ ଭାବ, ସେମାନକେ ନିଜକେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଥିବା। ବାବୁ ତ ଦେଖି ଦେଖି ପୁରା କାନ୍ଦି ଦଉଥାଏ, କାଏଁ ଯେ ବୋଲେ ସେମାନେ ଧରବାର୍ ଲାଗି ଆସନ୍ ଆମର୍ ଘରକେ। ଏବେ ନାଇଁ ନା ଧରବାର୍ ଲାଗି ସେମାନେ। ବୋଲେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ ଚିହ୍ନି ବି ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍। ବୋଲେ ଏତ୍କି କଣ୍ଡିସନ୍ ଖରାପ ହେଲାନ ଯେ ତାଙ୍କର୍, ସେମାନେ କାହାକେ ଚିହ୍ନି ହିଁ ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍, ବୁଝଲ। ବୋଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ଦେଖି ଆସିଥିଲେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଗାଁ ଲୋକ୍, ବୋଲେ ଆମର୍ ରିଲେଟିଭ୍ମାନେ ଯେନ୍ମାନେ ଅଛନ୍, ସବୁ ଦେଖି ଆସିଥିଲେ ବୋଲେ କିନି ଚିହ୍ନି ନାଇଁ ପାରୁଥିଲେ କିଏ କିଏ ବୋଲି। ତାପରେ ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା କି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ହେଲା ପରେ ଏନ୍ତା ଚିହ୍ନି ପାରଲେ ଯେ କି ହଁ, ତମେ କେଁ, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ବୋଲିକିନା। ବୋଲେ ଆମର୍ ଇ ଗାଁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବି ଚିହ୍ନି ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍। କିଏ ଦେଖିଗଲେ ବି, କିଏ କେନ୍ତା ଅଛ ବୋଲି ପଚରାଲେ ବି କିଏ ବୋଲି ପଚରାସନ୍ ସେମାନେ, ଜାଣିଲ। ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ସେମାନେ କଥା ବି ଟିକେ ପୁରା ଏତ୍କି ସ୍ଲୋଲି, ଏତ୍କି ସ୍ଲୋଲି, ମାନେ ଆବାଜ୍ ବି ତାଙ୍କର୍ ନାଇଁ ବାହାରୁଛେ। ଯାହା ହଉ, ଭଲ୍ରେ ଥାଉନ୍, ନୂଆ ଖାଉନ୍ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ। ମୁଇଁ ତ ଏତ୍କି ଚାହେଁସି କି ଭଲ୍ସେ ଥାଉନ୍। ବୋଲେ ବାବୁର୍ ପହେଲା ନୂଆଖାଇ ତ, ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ନୂଆ ଖାଉନ୍ ଭଲ୍ସେ ହସି ଖୁସିଥି, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଏକା ଚାହୁଁଛେଁ। ବାକି ଭଗବାନ୍ ଉପରେ ଛାଡ଼ି ଦେବାର୍ଟା, କାଣା କର୍ମୁ ଆମେ ହେଲେ? ଦାଦା ଘରେ ମାନେ ତ ହସ୍ପିଟାଲ୍ ବି ନଉଛନ୍, ମେଡିସିନ୍ ପତର୍ ଦେଇଛନ୍, ଖାଉଛନ୍। ହେଲେ ଆମର୍ ଦୁଷ୍ଟ ଏଇଟା, ଏ ଦୁଷ୍ଟ ତାର୍ ଦାଦାମାନକେ ଦେଖିଲେ କାନ୍ଦି ଦେସି ନ। ବୋଲେ ଘର୍ ଯାଇଥିଲୁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାଇଥିଲୁ ଘରକେ, ତାର୍ ଦାଦା ଘରକେ କହିଲେ, ତାର୍ ଦାଦାମାନକେ ଦେଖିକିନା ଏକା କାନ୍ଦି ଦଉଥିଲା। ଆର୍ ତାର୍ ବୁଢ଼ା ଦାଦାକେ ଦେଖିଲେ, ବୋଲେ ତାର୍ ବୁଢ଼ା ଦାଦା ଏନ୍ତା ପୂଜାମାନେ କରସନ୍ କିନି, ତ ଜାଣିଛେ ଏନ୍ତା ପୂଜା କଲା ଲୋକମାନକେ, ସେମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ ଆର୍ ଡରି ଯାଇସି, ଟୋଟାଲି ନେଇ ଯାଏ କାହାନିକେ ବି। ଏତ୍କି ଦୁଷ୍ଟ କହ ନାଇଁ। ବସ୍ ବେଟା, ବସ୍। ଦୁଷ୍ଟ ବସ୍ଲା। ଦୁଷ୍ଟ ଧନ ଖେଲୁଛେ ବା। ହଁ, ସିନା ଗୁଡ଼ା ଖେଲୁଛେ, ବେଲୁନ୍ ଗୁଟେ ଧରଲା ଆରୁ। ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖର୍ ନନି ଗୁଟେ ବର୍ଥଡେ ମନାଲେ କିନି, ତାଙ୍କର୍ ଘରେ ବହୁତ ସାରା ଫୁଗା ଆଣିଥିଲେ ଯେ ଆମର୍ ନନି ଦୁଇଟା ଆଣି ଦେଇଥିଲେ ବାବୁ ଖେଲବା ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଆର୍ ତାର୍ ବଲ୍ମାନେ ଯେତେ ଥିଲା ତ ସବୁ ବାବୁ ମାନେ ଛୋଟ ଛୋଟଟା ମାନେ ଖେଲି ଖେଲି, ବୋଲେ କଣା ହେଇଗଲା, ପବନ ଭାଗିଗଲା ତ ଖରାପ ହେଇଗଲା। ଆଉ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଆଉ ତାର୍ ଦିଦି ଡଲ୍ ଗୁଟେ ଆଣି ଦେଇଥିଲେ ବଡ଼ଟା, ତ ସେଟା ଅଛେ, ରଖିଦେଇଛେଁ, ସେଟାକେ ନି ଖେଲେ ହେତେ ବି। ଖାଲି ବଲ୍ମାନକେ ଖେଲସି। ଆଉ ସେ ଛୁଆମାନକେ ଜାଣିଛ, ଝୁନଝୁନା କିନି, ସେଟା ଅଛେ ତ ଧରେ ନେଇ କିଛି ନାଇଁ, ହେ ସାଙ୍ଗେ ପଡ଼ିଛେ। ବାବୁ, ଦେଖିଦେ ବେଟା। ଇଆଡ଼େ ବେଲୁନ୍ ଦେଖେଇ ଦେ ବେଟା, ବେଲୁନ୍ ଦେଖେଇ ଦେ, ବେଲୁନ୍ ହେଦେ, ବେଲୁନ୍ ଦେଖା, ଦେଖା, ବାବୁର ବେଲୁନ୍ ଦେଖା।